Ngok opane ilado. Ngok oma uam atí bipenam kokom kamalado isere Christmas e ayeme. Amie 10,000, 5,000, 1,000 bidungai. Nokkelo atí bimin gepenam kokom kamape kom ilado. Ngolo congregation aralo dekena amie kompat. Conference ko adungem ngo goru ko biye, ngo ekdom pendelem togoe 50,000 ko, 10,000 ko biye emdungai. Idokom akon 1 toka kokom bimin gemelamape ila, amie alagem igendungem, kenyongo no dohu pila, dohu ila kamne kom kalado. Agike oma uwe, ngokke oma uwe dekelo ike poridun, USA lo, America lo, dekelo akelo idungem. Akon ekta kokom pomin gemape. Kenyongo no kabla do silado. Idokom Kristo bí takam dekedem kama. Kristo bí nokke apu yang kado. Bí adi bí heko de ngok legape sacrifice dun. Heko ngom ayadun. Heko ngok legape 24 hours meduna. Sile Baptist lasu ke, hekoni dom excellent, noble lasu dum. Dan mako sehari bi matadun. Ina mengol mere si penam kamang, ngo atí bilama ita kom Kristo nom, ngo genam holo, ngo atí ilama kom, ngok life him nom zindagi bor bingom hidu namako. Dan number 1 bengkala excellent na bhai de. Dan rena kom rela mae, ditto polo kom, dan ikum lamae, ila opan mere simataka. Nok agian bingum sinam demoko, number 1, Kristo ke dorkar nama.